Экранныҥ ары јанында отурган эл-јон, јылу эзенисти слерге Алтай редакция ийип туру. Студияда Амыр Елкачинов. Јылдыҥ учына једип барадыс. Кӱнтоолошто јаҥар айдыҥ 13-чи кӱни. Бистиҥ ороондо Айуныҥ кӱни бар болгонын слер билгенеер бе, јок по? Ол керегинде укпаган болзоор, јарлап турум: Айуныҥ байрамы бӱгӱн. Карыкчалдузы, тайганыҥ ээзи деп адалган тынду ол керегинде билбес. Окылу кӱн тегиндӱ талдалбаган, бу ӧйдӧ айулар уйкуга кирип калган деп чотолот. Эҥ јаан бӱдӱмдӱзи ак айулар, бийиги 3 метр, бескези 800 килограмм, «Жигули» кӧлӱк кире. Бир саатка 55 беристе ӧдӧр аргалу. Адарулардыҥ уйазын, анчада ла мӧттиҥ јыдын 7-9 беристе ыраагынаҥ алат. Бир ажанышка 60-70 килограмм этти јиир аргалу. Орто чотомолло бир кижи. Оныҥ учун айуга слер бир ажаныштыҥ курсагы болуп турганын ундыбагар. Ээчиде республиканыҥ тӧс керек-јарактары. «Ӱредӱчилердиҥ узы» деп кӧрӱ Горно-Алтайск калада ӧдӱп јат. Ондо туружарга кӱӱнзегендердиҥ тоозында ГАГУ-ныҥ ӱренеечилери. Бастыра алты команда, 36 келер ӧйдиҥ ӱредӱчилери. Талдап алган профессиязында бойын ченеп кӧрӧри. Ӱренчиктерле туштажып, олорло куучындажып, мероприятиелер ӧткӱрип, уроктор бередилер. Кажы ла бу кӧрӱниҥ туружаачызы бойыныҥ билгириле тузаланып, аҥылу урок берерге амадайт. Филологтор, психологтор, тӱӱкичи ле математиктер, географтар ла физиктер. Кажы ла факультет бойыныҥ командазын тургускан. Денис Бадыкин ГАГУ-ныҥ физика ла математика бӧлӱгинде ӱренет. Бӱгӱн бисте ӱредӱчилердиҥ конкурсы болуп јат. Мына мен бу конкурска келгем, опыт аларга, ӱредӱчи болгон кижи, ол не, ол кижиниҥ опытын алып келдим. Је бӱгӱн бисте профессиональный тестирование болор, оныҥ учун командаларла туружарыс. Је бу конкурстаҥ мен аларга турган немем студиян опыт аларга, је оҥдоорго, ол ӱредӱчи, ол кем кижи, андый, бойым је, не, 7-чи школдо информатиканыҥ ӱредӱчизи болуп турум. Бистиҥ университеттиҥ ректоры Наталья Гусельникованыҥ айтканыла, бу кӧрӱ экинчи катап ӧткӱрилет. Быјылгы туружаачылар јыл туркунына белетенип, јеҥӱчилдер болуп чыгарга амадайдылар. Бу јакшы тартыжу. Кажы ла командада бойыныҥ таскадаачылары бар. Темдектезе, ол ло ӱредӱчилерге бойыныҥ билгирин бийиктедерге болужып турган институттыҥ ишчилери ле ол эмезе Ӱредӱ ле билим министерство. Олор кӧрӱниҥ туружаачыларына билгир-ченемелдериле болужадылар. ГАГУ узак јылдардыҥ туркунына классик университет деп статусту. Је бӱгӱнги кӱнге јетире олордыҥ баштапкы амадузы ол ӱредӱчилер белетеп чыгарары болот. Бу кӧрӱниҥ тӧс амадузы тергеебистиҥ школдорына јиит, билгирлери бийик специалисттер јууры болот. Бу туружаачылардыҥ кезиктери бойыныҥ келер ӧйдӧги профессиязына јаан алтамды эдип салдылар. Текши кӧрӱниҥ беш ууламјызыныҥ бирӱзи ол профессионал тест. Мында олор тергеебистиҥ ӱредӱлик јасактарын канай билериле маргыштылар. Бастыра туружаачылар каланыҥ тӧрт школында ла «Берёзка» деп адалган болчомдор јӱрер турачакта уроктор бердилер. Онойдо ок олордыҥ кажызы ла «Учурлу эрмек-куучын» деп класстыҥ саадын ӧткӱрдилер. Лора Тайлунова, Кристина Моткина, Артур Самыров, Андрей Приленский, «Сӱрлӱ кӱнге». Билимдик конференция, фотовыставка ла студенттердиҥ экомарафоны. Бу солун экология-ӱредӱлик ууламјылу мероприятиелер «Јаан Алтай. Туулар ла улус» деп адалган ӱлекердиҥ шылтуузында ӧтти. Байлык программаны Кадынныҥ биосфералык заповедниги ле Туулу Алтай эл университет ӧмӧ-јӧмӧ тургускан. Туштажулар Туулардыҥ телекейлик кӱнине учурлалган. Туулык экосистеманыҥ ӧзӱми телекейлик билим биригӱниҥ тӧс ајарузында 30 јылга јуук турат. Кӱн-аайдыҥ, экологияныҥ солынганы ла миграция ла оноҥ до ӧскӧ сурактар «Јаан Алтай. Туулар ла улус» деп телекейлик практикалык конференцияда шӱӱжилди. Јаан туштажу Горно-Алтайский университеттиҥ ле Кадын биосфералык заповедниктиҥ кожо иштеген ижиниҥ турултазы деп айдар керек. Бастыра ӧткӱрип јаткан иш ар-бӱткен корыйтан сурактарга учурлалып јат. Јаан Алтай биосферный резерватка Россия јанынаҥ Кадындагы заповедник ле гранныҥ ары јанындагы Казахстан јеринде турган Катон-Карагай деп национальный парк кирип јат. Тӱӱкизин кӧрзӧ, бу эки ар-бӱткен корыйтан аҥылу јерлер 2000 јылдыҥ бажында биригип, кожо иштейтен деп шӱӱжип, ар-бӱткен корыыр јанынаҥ јаан иш ӧткӱрилди. Туулардыҥ кижиниҥ јӱрӱмине эткен камааны керегинде университеттиҥ, Казахстанда эл парктыҥ, заповедниктиҥ ле СО РАН географиялык институттыҥ билимчилери јетирӱ этти. Конференция ол байлык программаныҥ јӱк бир бӧлӱги. Ӱлекерге «Алтай — Тянь-Шань» деп солун фотокӧрӱ белетелген. Экспозицияларга ондор тоолу јарлу јурукчылардыҥ иштери кирди. Студенттерге Кадын заповедник «Алтайдыҥ орык јолдорыла» деп экомарафон ӧткӱрген. Олор ойын бӱдӱмле туристтердиҥ палатказын тургузып, јайрадып акалашкан ла онойдо ок аҥдардыҥ изин таныырында ченежип, ар-бӱткенге чебер болор ээжилерле танышкандар. Јуруктардыҥ кӧрӱзинде тӧрӧл Алтайыстыҥ байлу, бийик мӧҥкӱ башту кырларыныҥ јаражын кӧрӱп оморкодыс. Оныҥ ар-бӱткениле, эдегинде кондырган аҥ-куштарыла таныштыс. Экинчизинде, бистиҥ факультет Кадынныҥ заповеднигиниҥ ишчилериле кожо экологический марафон ӧткӱрет. Марафондо университеттиҥ ӧскӧ факультеттери эрчимдӱ туружат. Бу ойын-кӧрӱнеҥ бис бойыска Алтайдыҥ ар-бӱткениниҥ байлыгы, заповедник керегинде кӧпти билип алдыс. Мындый заповедниктерде, национальный парктарда ар-бӱткенди корулап, ӧскӱрип турганы бисти сӱӱндирет. ГАГУ Кадын биосфералык заповедниктеҥ башка Казахстанда Катон-Карагайлык эл паркла јуук колбуда иштейт. Бу јерлер «Јаан Алтай» деп адалган гран-кыйулык резерватка кирет. Аҥылу корулда ла ајаруда турат деп темдектеер керек. Алтынай Кушкулина, Елена Бельбекова, Денис Тадыкин, «Сӱрлӱ кӱнге». Эҥ чындык патриоттор. Ада-Тӧрӧлистиҥ ат-нерелӱ кӱнине учурлай јаҥар айдыҥ 7-чи – 9-чы кӱндеринде Горно-Алтайскта јылдыҥ ла болуп турган «Курсант года» деп конкурс ӧткӱрилди. Эҥ артык курсант болорго каланыҥ јуучыл-патриотикалык клубтарыныҥ, кадет корпустарыныҥ ла оноҥ до ӧскӧ биригӱлердиҥ турчылары тартышкандар. Готов? К выполнению норматива приступить! Курсанттардыҥ маргаандары јаҥжыкканыла ӱч ууламјыла ӧткӱрилген: санаа-сагыжын, арга-кӱчин ченеер ле јайаандык. Мында ла туружаачылар ГТО-ныҥ некелтелериле, адыш ла јуучыл билгирлерин кӧргӱскендер. Олордыҥ кӧп сабазы мындый клубтарга оогоштоҥ ала јӱредилер. Юнармияда алтынчы класстаҥ ала јӱрӱш баштап јам, эмдиче јӱрјам. Је автомат разбирать эдип ӱредет, сборка, разборка, заряжание патронами, анда ОБЖ-ныҥ једимдери, олай. Је бу маргаандарда нени эттиҥ, киргенде кандай туруштыҥ, киргенде кӱчтӱ? Турдук ла туруштадыр. Је нени эттиҥ? Тест табыштырганыбыс, не, автоматтаҥ атканыбыс 8 патронноҥ, сборка, разборка, не, силовой нелер иштеткенибис. Је кандай туруштыҥ, кӱч пе, јеҥил бе? Је јеҥил. Је јеҥил бе? Јеҥил. Нени сакып јадыҥ эмди? Ойынды кандай санап, кыстарда кандай сениҥ? Је призовой јерди алар ла болбойым. Юнармия деп организацияга јӱрӱп турам бешинчи класстаҥ ала. Бисти неге, улуска болужып, ГТО-го белетеп турган, военно-патриотический мероприятиелерге алып барып турган. Мен Юнармияла кожо 9 Майда турушкам, парадта маршировать эткем. База ла неде, «Зарницаларга» туружып турам Юнармияла кожо. Биске Юнармия форма, ӱзе немени берип турган. Присяганы алтынчы класста алдым. Алты кыс ла 10 уул. «Курсант года» деп конкурстыҥ кажы ла туружаачызы таҥынаҥ бойын кӧргӱзет. Ээжилериле болзо, маргаандарда бир патриотикалык биригӱнеҥ 16-наҥ 19 јашка јетире бир кыс ла бир уул туружар аргалу. Конкурстыҥ тӧзӧӧчилери — Горно-Алтайсктыҥ башкартузыныҥ культура, спорт ло јииттер политиказыныҥ бӧлӱги ле калада јииттердиҥ тӧс јери. «Курсант года» деген кӱчтиҥ, санаа-укааныҥ маргааны бисте јылдыҥ ла јаҥар айда ӧдӱп јат. Ол дезе бисте патриотикалык ууламјыла ӧткӱрилетен мероприятиелердиҥ бирӱзи. Быјыл бисте 16 бала туружып јат. Олордыҥ 10 кижи уулдар, алтузы кыс. Олор башка-башка школдордыҥ, башка-башка военно-патриотикалык клубтардыҥ курсанттары. Конкурстыҥ ичинде олор дезе бойыныҥ тӱӱкини билерин, Россияныҥ тӱӱкизин, Республика Алтайдыҥ тӱӱкизин, бистиҥ геройлордыҥ. Кече бисте адышла маргаан болгон. Бӱгӱн дезе олор спортивный јарышта, анайда ок дезе автоматла иштеерин, магазинле иштеерин кӧргӱзип јат. Анайып, 3 кӱнниҥ туркунына ӧткӧн тартыжулардыҥ уч-турулталары ла конкурстыҥ јеҥӱчилдери јарталды. Уулдар ортодо каладагы 4-чи таҥмалу кадеттер школында «Беркут» деп јуучыл-патриотикалык отрядтыҥ курсанты Фатхулло Авазматов јеҥген. Кыстар ортодо 3-чи таҥмалу гимназияда «Заря» деп јуучыл-патриотикалык клубтыҥ турчызы Арина Бабуева јеҥӱни ала сокты. Айгынат Бурмалов, Алексей Кудачин, «Сӱрлӱ кӱнге». Алтай халкын тыңдаган, Кайгожаңның чарашын эки кылдуу топшурдың, ойгор үни чайылат. Мындый јараш кӱӱни слер та кемге де сыйлаарар ба, јок по, кемге кандай эзен аткарарар ба, јок по? Мен бу јараш кожоҥды, кӱӱни бойымныҥ Јоло јуртымга сыйлап, тӧрӧӧн-туугандарыма, энемге, эјелериме, акамга сыйлап турум. Оноҥ ары мындый сӱӱнчилӱ болзын, бу кожоҥло бойыныҥ кӱӱн-санаазын бийиктедип, сӱӱнчилӱ ле јӱргӱлезин деп кӱӱнзеп турум. Је мыны ла јакшы эзен деп мен айдарым. Кажы ла кижиге, меге эртен тура онойдо дезе кем-кем кожоҥду ла эзен айткан, коркуш сӱӱнер эдим мен. Је слер керегинде озо куучындажар болбойыс. Кӧп улус слерди билер, тыҥдабаган, слер дезе бистиҥ Горно-Алтайсктагы јайаандык, кандый, кеендикле санаттыҥ колледжин тӱгескенеер, ого слер канай келгенеер, эм јаш тужаардаҥ ала баштаар болбойыс. Кайда ӱренгенеер, кайда јӱргенеер, оноҥ јӱрӱмеерди кӱӱле колбоор деп качан сананып баштаганаар? Је кайлап мен дезе бир 12 јаш киреде, вот, кайлап баштагам. 12? 12. Бу нениҥ, алтай литературала кай чӧрчӧктӧрдиҥ программазы башталып турарда, бис, мен дезе оны ӱренип, је уктыргам не, канай ондо. Јолодо. Јолодо, Јолодо. Бисте ондо кайчылар эштер бар деп, угуп эштеп, кичинек тужымда је оҥдобой, ӧткӧнип эштеп кайлап отурар болгом, кышан кисинен чыгала. Вот, оноҥ энем угуп оны, бистиҥ Јолоныҥ кайчызын, Јолоныҥ, кем, Суркун Албанов деген кайчыны айылдӧӧн кычырып экелген. Ол кижи келеле, топшуурды берген, уккан, айткан: је, всё деп. Јайалта бар деп. Кайыҥ бар, је, ӱстинеҥ берилген деп. Ол туштаҥ мен топшуурды алгам. Баштапкы ла катап ойногон кийнинеҥ билем деп, бу мениҥ деп бу. Бу кожоҥ, кӱӱ, кай дезе мениҥ деп. Оноҥ ло кийнинеҥ топшуурла ойноп, ӱренип, неге кирер деп санангам. Колледж культурага. Культураныҥ колледжине кирип, ого киргенде экзаменди табыштыргам, јеҥил киргем. Јеҥил кирген, кезик улус ондо табыштырып албай јат, кемде келишпей јат. Вот, бажынаҥ ала самоучка болгом. Оноҥ колледжке кирген кийнинеҥ, ол ло кийнинеҥ ары неме, је опыт там ла, там ла кӧптӧп, кӧптӧп, кӧптӧп. Бойыҥ да ӱренип, ӱредӱчилер де айткан немезин бӱдӱрип, ӱренип база. Оноҥ ары саморазвитие деген неме башталган. А нени айтсаҥ, бу колледжке келерде, ондо слердиҥ ӱредӱчилер, таскадаачылар кемдер болды? Бу предметтер сӱрекей кӧп. Кӧп. А слерге эҥ ле јарап тургандары кандый болгон? Оноҥ нениҥ учун? Мен сананзам, ол ӱредӱчинеҥ кӧп неме камаанду. Кемдерди темдектееригер? Је меге... Бисте, не дейтен, специальность ондый болгон, бисте ондо и актёр болор керек, ондо музыка да јанынаҥ оҥдоор керек, ну, музыкальный грамота, кожоҥдоор эштерин. Је оноҥ база да гуманитарный, не дейтен, обществознание, ол јанынаҥ база ондый база предметтер болгон. Је меге эҥ ле тыҥ јараганы дезе ол былар кожоҥ јанынаҥ, именно бу кай, топшуур, этника јанынаҥ. Оноҥ дезе неме, актёрский мастерство јараган. Је ол эҥ ле тыҥ предметтерим. Эм кем ӱредӱчилер слерди, тил билӱ, ӱреткен ого? Не јанынаҥ, вот музыка јанынаҥ бисти ондо ӱреткен улус ол Тонов Мансур Сергеевич. Ол кижини ӱзезис билер болбой, ол нениҥ, «Шуну» деген ансамбльдыҥ јааны болуп турган ондо. Јайаандык башкараачызы. Башкараачызы болуп. Оноҥ, кем, кай билимдерле чӧрчӧк эш јанынаҥ бисти Виктор Малчинов ӱреткен. База јайаандык ондый кожоҥчы кижи. Бу Алтайга, айдарда, Алтайдыҥ ортозында, тоомјылу улузыныҥ ортозында. Вот, а ол не јанынаҥ, актёрский мастерство јанынаҥ, кем, Решетнёв Сергей деген, кем болгон, преподаватель болгон бисте. Је ол кем, режиссёр, бойыныҥ јеринде бичип болгон сценарийлерин барып, Москвага табыштырып эштеп, ондо јерлер алып, ондый кижи болгон. Вот, ол ӱч кижиниҥ меге предметтери эҥ ле тыҥ јараган. Эм канайдарыс, слер колледжте ӱренип турарда, 4 јыл, 4 јыл ӱренип турар. 4 јыл, да. 4 јылдыҥ туркунына баштапкы 2 јылды слер дезе, је, кӧп сабада ӱренип турганаар, иштеп турганаар, ченемелеер бийиктеп турганаар, оноҥ кандый да курстаҥ ала слер «Шуну» ӧмӧликке кирип баштап турганаар, ондо дезе слер таҥынаҥ андый јайаандык ӧмӧлик болуп, јаан-јаан концерт, ойын-концерттерде туружып турган болороор. Кандый курста слерди кычырды? Качаннаҥ ала баштап, канай кычырды? Баштапкы курстаҥ ала. Баштапкы курстаҥ ала слерди кийдирген, а кезик курстаҥ кийдирбейт? Кезик курстаҥ кийдирбейт, эйе. Бистиҥ курстаҥ кезиктерин экинчи, ӱчинчи курстаҥ ала кийдирип баштаган. Менде де баштапкы курстаҥ мени ары кийдирип салды. 4 јыл туркунына. Анаҥ ӧмӧликле эҥ ле јаркынду јол-јорыгаар, билбезим, кайда да барып турар да, бойоордыҥ јайалтагарла ӱлежип, ӧскӧ калаларда турушканаар ба, јок по? Кайда барганаар оноҥ? Је, бис не, јараган «Шуну» ансамбльда кӧп лӧ, кӧп лӧ јерде болгоныс. Эҥ ле јылу эске алыныштар кайдаҥ? Канча, ӱч катап бис Томск калада болгоныс. Ол калада фестивальдар эмес, је конкурстар ӧткӧн. Ондо барып, баштапкы јер алып, экинчи јер алып, ондо јаантайын јер алганыс, јерлер алып келгенис. Ол ӧйлӧр база меге, јӱрегиме јылу, эзедип турум ол нени, ӧйлӧрди. База ол ансамбльла, је ансамбль эмес, колледжтиҥ уже ӱредӱчилери ишле уже бисте не болгон, фестиваль эмес, Печорада волонтёрлор болгоныс. Вот ондо база келеле, улустарды кайкадып, кожоҥдоп, ондо алтай кожоҥды кӧргӱзип, видео ажыра ондо Алтайдыҥ незин, јаражын база кӧргӱзип, тууларын, кырларын. Кош турдым ондо, оморкоп јӱргенис, бойыстыҥ Алтайыс мындый бар, бистиҥ улус мындый деп, бисте кай бар, топшуур бар, кожоҥыс бар деп, Алтайыс бар деп, онойдо оморкоп јӱргем. Је эм слер ӱредӱни тӱгескеннеҥ ала бир јылдаҥ ажа ӧйдӧ слер ол ӧйгӧ кунугадаар ба, јок по, ол нӧкӧрлӧргӧ, ол јылу айылга? Ол ӧйдӧ кунугар ӧй јок болгон, ол ӧйдӧ мен черӱде болгом. Черӱде, эйе. Ол ӧйдӧ черӱде јӱрӱп, тыҥ ондо санааркаар да ӧй јок. Ондо строевой деген неме, ондо ло ӱзе по расписанию, ондо завтрак, обед, ужин, ӱзе ондо ло. Ол оной бир јыл ӧдӱп калды, эмди келген, ойто эмеш јайым, эди-бойыҥды, бойыҥ билдирип туру, эмди мынаҥ ары улалтар керек. Је, чындап, улалтар деерде, черӱнеҥ јанып келеле, эм јаҥы ӱредӱлик јыл сыгын айдаҥ ала башталар, ого јетире слерде не эдер, кандый пландар оноҥ ары ондо ӱренерге? Амадулар кӧп лӧ ол јанынаҥ. Ол јанынаҥ амадулар кӧп лӧ, санаалар кӧп, је бӱдӱрер керек ӱзе. Бир санаазы дезе, бир амадум ол правага табыштырар керек. Кӧлик кӧп маҥтада. Эйе, ол топшуурды иште јӱктенген ле, машинага салган ла, ӱзе јерде айланып, ондо кайчылар кандый эди озодо, абралу атту бӱдӱн Алтайдыҥ ичиле ондо јурттар сайын кайын бойыныҥ кӧргӱзип, ондо балдарды јилбиркедип, балдарды база кай чӧрчӧккӧ ӱредип, онойдо јӱрген улус. Мен база оной сананып турум, база машина алзам, бир эмеш коммуникативный болорыҥ. Једип келдиҥ, Алтайдыҥ ӱстиле ӱзе. Мениҥ. Айланып кӧр, кӧр, эйе, кӧр. Айланар арга болор. А не јанынаҥ айтса, оноҥ ары слер ченемелеерди бийиктедер кӱӱнеер бар ба, јок по? Је университетке, мында кандый, культураныҥ университеттерине кирип база. Је айтса, не? Оноҥ ары кандый университеттер кӧрӱп турганаар? Је тыҥ университет јанынаҥ кӧрбӧгӧм дӧ, бедиребегем, иштейин деп бойымда санаа бар. Музыка, не эди? Музыкальный режиссёр болуп ол јанынаҥ, режиссура јанынаҥ. Аранжировка бичип, бойыҥ ол кӱӱлерди чӱмдеп, кайда эди, неге, студияга ишке оны бичип ӱренип аларга кӱӱним бар. Чындап, улуска темдектеер керек, слер де анайда ок «Бай Терек» деп ӧмӧликтиҥ турчызы болуп турган. Эйе. Бу ӧмӧлик канайда тӧзӧлгӧн? Слер ондо ӱч кижи, мен билерим, олордыҥ ортозында бир чек ле солун кижи бар. Эйе. Је озо ло баштап бистиҥ ӧмӧлик «Бай Терек» эмес, оноҥ озо ӧмӧлик болгон бисте. Бисте ол Данил Данжеев болгон, ол солун уул. Ол ансамбльдыҥ ады, озо «Алтын туу» деп ансамбль болгон бисте. Вот ол уулла бис база солун танышканыс дезеер. Неде? Бисте репетиция болгон. Кем? Самоев Алан деп акам бар ине. Ол кижи мени репетицияга кычырган. Је, бар, кожоҥдоп беректер деп. Ондо ойто избушкага келген ле, ондо караҥуй, келгенде ондо ол Данил Данжеев отуры. Вот, ну, бис репетиция эткенис, кожоҥдогоныс. Ол акамдар базарда, бис Данилла кожо јаҥыскан артып калдыс. Вот. От салып, иштеп ле ондо. От кучун ажып, оттыҥ алдында ондо кай чӧрчӧктӧр кайлап ойногоныс. Оогоштоҥ јилбиркеген мен уулдаҥ. Ол уулдаҥ мен де куучынын орустап, ол кайлаза, кожоҥдозо, су-алтай тил. Тили су-алтай. Оныҥ ӱзе коркышту кӧп турды репертуары. Кӧп кожоҥдорды билер, коркышту ол алтай кожоҥдорло јилбиркенип турган. Анча ӱзе «Алтай Кайдыҥ», ондо «Тӱрк Кабайдыҥ», ӱзе ӧмӧликтердиҥ кожоҥдорын ӱзе. Слер сурадаар, бу кижиниҥ ады Данил Данжеев, чек алтай кижи эмес не ол, а ол бойын айдып турган алтай деп. Слер сураган да болбой, нениҥ учун сен онойып бу бистиҥ культурага, ишке јайылган деп, не деп айдат? Ол дезе, тыҥ укпагам ол јанын. Ол Барнаулга... Мен уккан, ол качан кайлап баштаганын, нениҥ учун ол ого келген деп, ондый неме, јайалта, ондый кӱӱн-санаа не келген ого деп. Ол канча 14 јашту болгондо Барнаулга кӧчкӧн, ол Бурятиядаҥ, ол бурят не бойы. Бурятиядаҥ Барнаулга кӧчӧлӧ, оноҥ бейин турист болуп једип келген, амырап келген бейин. Оноҥ тайгага чыгала, сууныҥ јарадында отурала болгодый, та не де ондо бажында чик иштеген, отурала, та нениҥ де учун бир кайлап, кайлаар кӱӱни келген деп. Кайкамчык. Ол оныҥ ӱлӱштерин айдат. Куучынныҥ учы јаар мен слердеҥ мындый сурак сурайын деп. Слер айдаар, амадулар кӧп. Јаҥыс олорды бӱдӱрер керек, та нени де эдер керек, ӱренер керек. 10 јылдаҥ кем деп бойоорды кӧрӧдӧӧр? Бу айдарда ол 2032 јыл, јаҥар ай, 13-чи кӱн. 10 јылдаҥ кем деп бойоорды кӧрӧдӧӧр? Нени эдеер деп? 10 јылдаҥ ба? Је 10 јылдаҥ, сананзам, бир эмеш, канай айдар, уверен деп, ондый кижи болор деп кийнинде. Ӱзе бойыныҥ эткен амадуларын бӱдӱрип, будында бек турган кижи деп кӧрӱнип туру меге. Бек турган кижи. Бойыныҥ ла база, канай айдар, бойы ӱзе ӱренип алган, ӱзе немеге. Бойы дезе ӧскӧ балдарды ӱредип база. Эмди, может, бойыныҥ школын ачар. Не јанынаҥ, топшуурла иш ӱредер јанынаҥ, алтай ойноткыларла ӱредер јанынаҥ. Кайды ӱредип иштеп. Ондый кижини кӧрӱп турум да, 10 јыл. Је ондый болзо, амадуны онойдо тургузактар: 2032 јылдыҥ учында алтай ойноткыларла ойноор Эзендей Балбинниҥ таҥынаҥ школ ачылар. Школ, ӧмӧлик ачылар, јаш балдарды ӱредерим. Эйе. Алтай тилге ӱредерим, бу алтай эмди јаш балдар бойыныҥ тилин ундып јатканынаҥ. Чын, чын. Ол сӧстӧргӧ мен база кожулып јадым. Је айдарда, эҥ учында, јараар ба слерди сураарга, база бир биске кыскачак кандый-кандый ӱзӱкти ойноп берзин деп. Мен сананзам, эл-јон оны сакып турган. Нени сыйлап береер эмди Алтай Республиканыҥ эл-јонына? Бистиҥ «Бай-Терек» деп ӧмӧликтиҥ кожоҥы. Ол «Бай-Теректи» чӱмдеер алдында, бу ла ансамбльды, ӧмӧликти чӱмдеер алдында бис бу кожоҥды озо чӱмдегенис, бу нени, кӱӱни. Бис ол кожоҥды неде, стоянкада амырап турала, неде, јайлуда, кыштуда амырап турала, ого ло бу кожоҥды чӱмдеп, оныҥ кийнинде бис бу ӧмӧликти баштаганыс, бу ла «Бай-Терек» деген ӧмӧликти. Кожоҥныҥ ады «Бай-Терек». Бирде тайгалы Алтайымның жарасын Ким шағын чоңғыр хожы учыртхан, салқын солған баялдай, тосындарға жайылған, жақтан келген тебірен қай. Алтай Республиканыҥ эл-јоныныҥ колчабыжузын мен јаҥыскан слерге берип јадым. Эзендей, јаан быйан слер келген учун, биске мынай келеле, кӱӱ де сыйлаганаарга бис коркышту сӱӱнип јат, оморкоп јадыс. Оноҥ слердиҥ де амадаган амадулар бӱтсин деп кӱӱнзейдис. Ол ло 10 јылга тургускан план база јӱрӱмге кирер учурлу. Јаан быйан келген учун слерге. Слерге јаан быйан кычырган учун. Телекӧрӧӧчилерге эске алындырып турум, бӱгӱн бистиҥ студияныҥ айылчызы јайалталу јиит кӱӱчи, «Бай-Терек» деп кӱӱлик ӧмӧликтиҥ турчызы Эзендей Балбин болгон. Мында бистиҥ «Сӱрлӱ кӱнниҥ» ӧйи учына једип келди, эртенги кӱнде туштажарыс.